መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሐይሳም ሙተቅብለትነ። ዒድ መብሩክ ዲብ እንብል፣ ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከክመ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ዲብ ሳዋ አንፋር 37ይ ደውረት ክድመት ወጠን ተእሂል ስያሰት ወዐስከርየት አንበተው። መድረሰት ነርስ ባረንቶ 82 ደረሳያሃ እብ ሸሃደት አድሐረት። ዘሪበት ንዋይ ማይ ድማ እት ረሸዶት እተይ ተረት ዛይደት ተአገዴ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ቻይና ወታይላንድ መትለማማድ ቅዋት በሐር ዋድየ ህለያ። ዲብ ጀዚረት ቶንጋ ብቆት ርዕዳይ ምድር ሳደፋ። አምሪካ ወብሪጣንያ ዕላቀተን እት መጃል ትጃረት እግል ለአደቅባ አተፈቀያ። ምና ዐባይ ርእሱ እት ተፋሲል አክባር። ናይ ሰነት ድራሰት ሰነት 2024 ወሰነት 2025 ድራሰቶም አካዳምየት እት ዮም 24 ማርስ ለአትመመው አንፋር 37ይት ደውረት ክድመት ወጠን ዮም 31 ማርስ ተእሂል ስያሲ ወተድሪብ ዐስከሪ ረስሚ አንበተው። እታ እስትምብረት ረስምየት ቃእድ መርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግዴ፣ መምርሕ ናይለ መርከዝ እብ ተፋሲል ሐቆለ ሸርሐ፣ ለእግሉ ናስአም ህለው አክላቅያት እብ ዐውቴ እግል ለአትምሙ ለቡ ተሰኤት ሸርሐ። ሳዋ ሸባባት ወጠንያይ ሰዋልፍ ሙጅተመዖም ለረክቦ እታ ወመስኡልየት ዐባይ ለተአጸውር ክምሰልታ እት ለሐብር ህዬ፣ ታርፍ ምኖም ለህላ ዳይ እብ ሰዳየት እት ሕድ እግል ለአትምሙ ወእታ ተሌ ምዕራፍ መንበሮ እግል ልትዐደው አትፋቀደ። ለተእሂል እብ ሸሬሕ ወዕፌ ወፍዕል ለተላ መትለማማድ ክም ከምክም ለከምክም ክምሰልቱ ለሸርሐ ኮሎኔል ደበሳይ፣ ሙረብየት ናይ ዋልዴን ወሙደርሲን ጾር እንደ ጾረው ለአርአዋ ምህነት ወብስር ለተሓበረ ዲቡ በቅዓት ዝያድ እግል ልትሐመድ ለወጅቡ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ክም እዩዶም ወራታቶም እግል ልሰርግሎ ትፋነ። አንፋር 37ይት ደውረት ክድመት ወጠን እተ ሀበው ረአይ፣ ለትሸርሐ እግሎም መምርሕ ወቀዋኒን እብ ዋጅብ ክምሰል ፈሀመው ዲብ ለሐብሮ፣ እት ዐውቴ እግል ለአትምሙ እብ ክለ መቅደረቶም ክምሰል ከድሞ ህይ አከደው። ቃእድ መርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግዴ እት ደንጎባ፣ ረበዮት ሸባባት መስኡልየት ናይ ክል ምዋጥን ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ሸባባት ለለትሐብን ተእሪኮም ወዓዳቶም እንደ አመረው ወእቱ እንደ ሓፈዘው፣ ወጠንያይ ዐቦት እግል ልሰጀል ህዬ እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ትፋነ። መድረሰት ሴድየት ነርስ ባረንቶ እግል 18 ወርሕ ተእሂል ተህይቦም ለዐለት 82 አንፋር 34 ወ35 ደውረት ክድመት ወጠን እት ዮም 29 ማርስ አድሐረቶም። ደረሰ ለትህየበዮም ደርስ እብ ፍዕል ወሸሬሕ እብ ባቅዓት ክምሰል ለአትመመው ለሸርሐ ሙዲርለ መድረሰት መምህር ቶማስ ዘርእማርያም፣ ለትደሐረው እተ ልትየመሞ እተ አካን፣ አርወሐቶም እት ጠውሮ እግለ አድረሰዮም ሸዐብ ወሕኩመት እብ ነሳሐት እግል ልክደሙ ትፋነ። መመቅረሓይ መዳርስ ሴድየት ነርስ እት አቅሊም አሰይድ ሚካኤል ጀህራይ እብ ተረቱ፣ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ግብለት ወጋሽ ባርካ ለልትረከባ ሰለስ መድረሰት ሴድየት ነርስ አስክ እለ፣ እት 12 ደውረት ሐድ 58 ምእታይት አዋልድ አንሳት ለብእቶም፣ 3645 ሰብ ምህነት ክምሰል አድሐራያ ዲብ ሸሬሕ፣ እት ወጀዶት መቅደረት በሸር ወወሰዖት ክዳማት ዓፍየት ተረት ለአገድያ ክምሰል ህለያ ሸርሐ። ወኪለት ለትደሐረው እብ ተረታ፣ ሸዐቦም እት ከድሞ ሙስተቅበሎም ለለአደምኖ እቡ ተዕሊም ክምሰል ነሰው ዲብ ተሐብር፣ እታ ልትየመሞ እተ አካን እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ለቦም ቱ መትዳሊት አከደት። እት ውዛረት ዓፍየት ናይ ዶሉ ዳይረክተር ቅስም ስያሰት ስታት ወመቅደረት በሸር ዶክተር ብርሃነ ደብሩ፣ እታ እግለ ሐልፋ ልእከት ዕልብ ሴድየት ነርስ ምን ዓም እት ምህነት ዓፍየት ለትፈረረት መቅደረት በሸር 40 ሚእታይት ክምሰል ገልብብ ዲብ ለሐብር፣ ስታት ውዛረት ዓፍየት እግል ልትሰርገል ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ ወደሐ። እት ደንጎባ ፍገሪት ሰኔት እግለ ሰጀለው ጀዋእዝ ተህየበ። እት ሰነት 2005 ለአንበተት መድረሰት ሴድየት ነርስ ባረንቶ፣ እት 12 ደውረት 1244 ሴድየት ነርስ፣ እት አርበዕ ኮርሳት ህዬ 126 አጋር ሐካይም ክምሰል አድሐረት ወሳይቀ ለአፍህም። ዘሪበት ንዋይ ማይ ድማ እት ረሸዶት እተይ ተረት ዛይደት ተአገዴ ክምሰል ህሌት ሙዲርለ መዲነት አሰይድ መሐሪ አልአዛር ሸርሐ። እት ክል ሳምን እት ዮም ከሚሽ ለገብእ ወራታት ዘሪበት ንዋይ ማይ ድማ ምን አግደ ደዓይም እቅትሳድ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ምነ ለትፈናተ አቃሊም ግብለት ወጋሽ ባርከ ለመጽአው፣ ማለ መጽኦ ለልትዛበው ወለለዘቡ ሰበት ልትጀመዖ፣ እብ መጆቡ መአሰሳት ሀይበት ክዳማትመ አብካት ሽቅል ክምሰል ረክበ ወደሐ። አሰይድ መሐሪ እንደ አትለ፣ እግል ዘሪበት ንዋይ እንደ ትበህለት ለትዳሌት ብንየት ተሕትየት ሰበት ኢሀሌት፣ ለእተይ ተእሲር ገብእ እቱ ክምሰል ሀላ ሐበረ። ዓፎን፣ እተ መዲነት ምን ረውደት እስክ ካልአይት ደረጀት ለልትመደደ ሰማን መድረሰት፣ ሐተ መርከዝ ዓፍየት፣ ክምሰልሁመ 12 መርከዝ ተውዜዕ ለሸምል ንዛም ማይ ክምሰል ሀላ ዲብ ለሐብር፣ ለሔሰ መትመዳድ ክዳማት እጅትማዕየት ክምሰል ሀላ ሸርሐ። አሰይድ መሐሪ እንደ አትለ፣ እት ዐማር ጀራዲን ለትፈረረው ሐረስቶት እት ወጀዶት ሐምለ ወፈዋክህ ለልትሐመድ ዶር ለአገዱ ክምሰል ህለው ዲብ ሸርሕ፣ ኢሀለዮት ባንከት ምነ ልትዘከር መጋድዕ ክምሰልቱ አፍሀመው። እት ምዴርየት ሰንዓፌ እብ ክሱስ አድመኖት ዓፍየት ሙጅተማዕ ለልህድግ እጅትማዕ ገብአ። መስኡል ክዳማት ዓፍየት እተ ምዴርየት አሰይድ አሴር አልአዛር እተ ለሀበ ሐብሬ፣ መጥመጦርላ መትነፍዖት ሙስተረሓት መዕያ እት ብሩር ደማን ለባ መትነፍዖት እግል ተህሌ፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ እት ራቀቦት ወታብዖት እብ መትሐሳር እግል ልሽቀው አትፋቀደ። አከዶት ነዳፈት ድዋር ፈዛዐት ወቅወት ክምሰል ተሐዜ ዲብ ሸሬሕ፣ እብ ደረጀት ምዴርየት 76 ምእታይት ባጽሕ ለህላ መትነፍዖት ሙስተረሓት እግል ልዚድ፣ ሕፍዝ እንደ ገብአ ምስዳር እግል ትትነሰእ ትላከ። ናይ ዶሉ መስኡል ውሕደት ክዳማት እጅትማዕየት አሰይድ ግርማይ ገብረሂወት እብ ተረቱ፣ ነዳፈት ድዋር እት አድመኖት ዓፍየት ሙጅተማዕ ለቡ ዶር ዲብ ሸሬሕ፣ ለትከሰሰ ጀህት መትሐሳር ዛይድ እንደ ሀበት እግል ልሽቀው እሉ ትፋነ። መሻርከት እብ ተረቶም፣ ለቴለል እክል ሕድ እግል ልዳሌ፣ ሕፍዝ እግል ልግባእ፣ ወሳከት እት ክል አካን እግል ኢትትከሬ መታብዐት እግል ትግባእ፣ ክምሰልሁመ እብ ነቃስ ነዳፈት ለልትከለቅ ሕማማት ወመደረቱ ለከስስ አትፋዝዖት እግል ልግባእ ለልብል አራእ ቀደመው። ምዴርየት ሰንዓፌ ምን ሰነት 2008 እስክ ሰነት 2019 መትነፍዖት ሙስተረሓት እግል ልሸቄ እበ ገብአ ጅህድ፣ 118 ድጌ መትነፍዖተን ክምሰል አከደያ ወሳይቅ ለሐብር። እሊ ክነት ሀላ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ አስነዳ፣ ምዴርየት አስማጥ እብ ሰበብ ነቃስ ነዳፈት ለጀርሕ ሕማማት እግል ዳፍዖት ለአመመት ኬዋ ነዳፈት ክምሰል ሰርገለው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ፈረዕ ወዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እቅሊም ዐንሰበ፣ እት አስማጥ እግል ለነብራ 15 ዓይላት ጉድዓት እብ ንዋይ ሳርሐ። ለእግል ክል ምነንካ እብ ዐውል 10,000 ናቅፋ ንዋይ ለትሳረሐ ዓይላት፣ ምን እዳረት ደዋይሕ ሸጋሊ፣ አስማጥ፣ ሀውሽ፣ ሸካ ወግሬት፣ አስነዳ፣ እምበልዳይ፣ ኦሮታ ወኤረ ክምተን ወኪል ኤሪና ሐበረ። መስኡል መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እተ ምዴርየት ኮሎኔል ሳልሕ እድሪስ እት ሀበየ ሐብሬ፣ መሕገዝ እቅትሳድ ለበን ዓይላት ሕፍዝ እንደ ገብአተን ሰዳየት ሂበት እብ ትሉሉይ ልሸቀብ ቡ ለዐለ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ግረ እላመ ክምሰል ለአታለለ ወደሐ። እት መክተብ ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እቅሊም ዐንሰበ፣ መስኡለት ውሕደት መንገፎ አሰይደ ገነት ሀብት እብ ተረተ፣ ሰዳየት ለገብአት እለን ዓይላት እበ እግሉ ረክበያ ሰዳየት እቅትሳድ ሓለተን እግል ለአስንያ ሸቅየ ክምሰለ ዐለየ፣ እሊ በርናምጅ እግል ልሰርገል ዶር ለአግደው መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ እግሎምመ ሐመደት። ሐይሰ ሙተቅብለትነ፣ አክባር ቀበት ዐድ ዲብል እንደ አትማምነ፣ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ጅምሁርየት ቻይና ወታይላንድ ወድየሁ ለህለየ ናይ ሖል መትለማማድ ቅዋት በሐር እት ብዕዳት ድወል ተእሲር ለወዴ ክምሰል ኢኮን ሐበረየ። እለ ሸርሐ፣ መትለማማድ እተ ድዋራት መሻክል አምን እግል ልሰብብ ክምሰል ቀድር እብ ገሌ ድወል ናይ መንጠቀት ሐቆለ ተህየበት ሐብሬ ቱ። ምናተ ለምን ዮም 28 ማርስ እስክ አብሪል ለለአተላሌ መትለማማድ ሸራከት ዐስከርየት እግል ትዚድ፣ አግደ ህዬ ዕላቃት ውሕዳት ቅዋት በሐር እግለ ደቀበት ክምሰልቱ አፍሀመየ። ለመትለማማድ እርሃብ እግል ልትካራዕ ወመስኩበት መንጠቀት ደማን እግል ትርከብ ዶር ክምሰል ቡ ለሸርሐው ቃደት ቅዋት በሐር ናይ ክልኢተን ለድወል እት ክል ሖል ክምሰል ልሰርገል አትአመረው። ቻይና ወታይላንድ እብ አሰር ተሌ እግል ስስ ሰነት ናይ ሕበር መትለማማድ ቅዋት በሐር ዋድየ ህለየ። ዮም 31 ማርስ፣ ደውለት ጀዚረት ቶንጋ 7 ሬክተር አርዓዳይ ምድር ትከለቀ። እበ እት ዮም 29 ኪሎ ሜትር ቆሪና ለሳደፈት ብቆት አርዓዳይ እት አዳም ለጀሬት መደረት ምንመ ኢህሌት፣ እት ሙምተለካት ከሰር ክምሰል ጀራ ሰብ መዝ ናይለ ዐድ ሐበረው። ሕኩመት ቶንጋ ለአርዓዳይ ብቆት ሱናሚ እግል ሰብብ ክምሰል ቀድር ዲብ ተሐብር፣ ናይ መደጋግ ልእከት ሕሉፍት ህሌት። እተ ጀዚረት እብ ትሉሉይ ብቆት አርዓዳይ ምድር ክምሰል ሳድፍ፣ ምናተ እት አዳም ለልአጀሪ ደረር ሑድ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህሞ። እት ግብለታይ ሙሐይጥ ሃድእ ለትትረከብ ወብዝሐ ሸዕባ ምን 100,000 ለኢትባዝሕ ቶንጋ፣ እብ ዝያድ 170 ጀዚረት ለትከወነት ደውለት ተ። ዶናልድ ትራምፕ ወርኢስ ውዘራእ ብሪጣንያ ኬር ስታርሜር እት ዮም 30 ማርስ እብ ተለፉን እተ እግሉ ወደው ህድግ አትጋመው። ክልኢተን ለድወል ሐዳስ እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ ክምሰል ቀድራ ለሜርሐት እተ እግሉ ወደው ህድግ ሸርሐው። አምሪከ መትባዳል ትጃረት እግል ተአርትዕ ምን ዮም 2 አብሪል እት ረአስ ሰብ ሽርከታ እብ ተውሳክ ረሱማት እግል ትቀርር ስታት ክምሰል ባ ለልትአመር ዲብ ገብእ፣ ብሪጣንያ ሐቴ ምነን እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ህላ። ወእብሊ፣ ርኢስ ውዘራእ ስታርሜር እትፋቅያት ትጃረት እግል ትትፈረም ምስል ርኢስ ትራምፕ ለወደዩ ህድግ፣ ደረር ወሱክ ጀማርክ እግል ልትሀወን እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ህዬ ምእምረት ለሐብሮ ህለው። እት ፍንገ አምሪከ ወሰብ ሽርከታ ገብእ ለጸንሐ ወራታት ተጃረት ለኢትሳዋ ወእግል ዐዱ ለደርር ክምሰልቱ ለሸርሕ ርኢስ ትራምፕ፣ እት ረአስ ሰብ ሽርከት ወሱክ ጀማርክ ዲብ ቀርር ጻንሕ ቱ። ሐይሰ ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዲብ ሳዋ አንፋር 37 ደውረት ክድመት ወጠን ተእሂል ስያሰት ወዐስከርየት አንበተው። መድረሰት ነርስ ባረንቶ 82 ደረሰያ እብ ሸሃደት አድሐረት። ዘሪበት ንዋይ ማይ ድማ እት ረሸዶት እተይ ተረት ዛይደት ተአገዴ ክምሰለ ትሸርሐ። ቻይና ወታይላንድ መትለማማድ ቅዋት በሐር ዋድየ ህለያ። ዲብ ጀዚረት ቶንጋ ብቆት አርዓዳይ ምድር ሳደፋ። ወዲብ አክር፣ አምሪከ ወብሪጣንያ ዕላቀተን እት መጃል ተጃረት እግል ለአደቅባ አተፈቀያ። ሐይሳ ሙተቅብለትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብል ታም ሀላ ወደሐን መዮ።